Kata zhal? Sunto Del, ages tume kai dikhen, mangav sar sa, mangav te mai keras, beshen opral, s'il vous plaît, sa kai keras, sa kodo mai keras yek data mai but, kamas te keren partage, te aves ke si mo mai but, ke kamas ages te rugisavas. Kamas ages te vushtel o Del. Kamas ages te vushtas vi ame. Dosta beshlam, pelam tele, akana avilas i vreme kai trubul te vushtas. Adresiv ma sa o foro Paris te vushtel. Mangav tumen. Adresiv ma ke sa i lumia, akana trubul te vushtas. Zhi kai keren partage, mangav tumen ando anav le Devlesko Jesus, sa, savore kai si opral, la khangerake, mangav tumen te keren partage ande l grupe, vi kaver kai dikhen, sa kai dikhen kache si vo familiasa, ai rugisavas. Si ame problemo, sar kai zhanen sa i lumia, nai garado khanchi. Numa ame zhanas ke ankalavela ame avri yek anav kai bushol Jesus. Aleluya. Amen. Amen, amen. Keren palale partage, mangav tumendar, pushav tumendar te si ke zhal mishto. Zumaven te na keren but, nai ora, kodola kai te si amen problema connexion ando kher, s'il vous plaît, mangav tumen. Ai te ramon mange te si ke zhal, ramon te si ke zhal vorta. Amen, aleluya. Ramosaren. Aleluya, aleluya, aleluya. Nais tuke Jesus, nais tuke amaro Del, nais tuke Papa, nais tuke Jesus, nais tuke. Aleluya, aleluya. Très bien, Phendi. Mishto zhal? Gloire à Dieu. Yertin ame, mishkisaren, sar ke sim ando kher, chi sam kai reuniona, chi avas te keras vorta perfecto, sa so zhal pe, kache si i Julia, kai lel ma tele po telefono, ai ramosaren, ai te si probleme kai trubul te rugisavas anda l nasvale, vi ame kerdam yek lista. Ai me gindiv sa kai zhanen. Shutas amenge o Del po ilo, ages posto si, gare bada. Ai vi ame lam ame, de ages desar vushtilam, avilas amenge vorba katar o Del, dine ame telefono phral, anda amenge klasi vorba, numa zhanen sa si, vi so si kako nasvalipe, sa so si, Azu Cristo pai klasi dela, ako na avel o Del, va vi chori palale. Kodo si palale, zhanen vi tume sa so zhal pe. Ai shutas amenge o Del po ilo. Ai sar kai dikhlan de dista, dui ges palpale lasas amaro phral o Stivi, servitoro kai si, ai vo si kai las o angluno, kai kerdam kacha buchi te lovudis le Devles, ai gachisas amaro phral o Yani. Ages das ma o Del kodo te partajiv tumentsa 20, 30 minuti, po mai bari ages so si pa partya le Devleski phenav tuke. Ages trubul te rugis anda l nasvale, ai amare nasvale te sastion ando anav le Kristosko o Jesus. Te aven avri anda l shpiti saste ando anav le Kristosko. Aven rugisavas te terdyol kako nasvalipe, vushten, mangav tumen sa le servitorya katar godi si yek, aven vushtas ande yek than, mai zurale sam, korkoro chi dava po gor. Trubul te phandas o corps le Kristosko ande yek than, ai kothe si te neris, kothe si te kerdyol bare bucha. Amen, aleluya. Ta kamasas te partajiv, zhanav sode sam opral, 160 zhene si akana. Ai sar kai phenas butivar, chi rodas e but zhene, te aven ame miya zhene. Ai te zhana tar pala yek minuto, chi servil ma. Dikh akana 160, 150, vai 200 so avasa. Beshen opral, ke bari zor si, den tume gindo ke ages kai sam 200 zhene, ai tu kai san cha romnyasa si 400 zhene, te san trin ando kher si 600 zhene kai sam. Che zor si, kache feri ando foro, ando Paris me phenav te si opral. Ai po mai si, sa le manush katar godi si yek. Aleluya, aleluya, aleluya. Mai keras yek data i partage. Nais tuke Jesus, nais tuke amaro Del, nais tuke Jesus, nais tuke Sunto Duho le Devlesko. Akana te rugiv ma na but vi ando francuzo. Aleluya, aleluya. Rugisavas. Na mekas ame palale, na zhan tar, na zhan tar, beshas opral, s'il vous plaît. Ando anav le Kristosko Jesus. Zhi kana keren yek data partage. Chi mai dav ma. Mande chi zhal kata. Tumende zhal? Phenen mange te si ke zhal, ke o telefono kata kai si ma ando va chi mai zhal. Zhal, pushav tumendar. Zhal? Zhal vai chi zhal? Zhal. Zhal. Zhal? Amen. Voglio assumere che successo, Julika? Taman adresima vi ka mure niamura. Ke si ano Annemasse, ke si ano Thonon, ke si ano Savoie, ke si ano Sueci. Sako jes rudjivav anda tumende. Penav tumenge pai parcha le Devleski. Zhanav ke dar si vi pe tumende. Zhanav ke baro problemo si. Me nai ma kaver, sa so penav tuke. Sar me jinav po Jesus, kamav te jines vi tu. Mura familiake kamav te penav, ke si sako jes ke chi bistrav tume. Sako jes, sako diminiatsi, sako po rachi rudjima anda tumende. Te ankalavel tumen o Del avri, sar ankalavela sa la lumia kompleto. Chi bistrela kanikas. Aleluia. Gata, sode jene si ame? Ishla, 205, 206. Aleluia. I pacha, o sunchimo le Devlesko t'avel ajes pe tumende. Sar ke pendem tumende, zumava ane 10 minuti, na mai but, akolo si te rudjisavas. Si t'anas angla Del. Ai penav tumenge pai parcha le Devleski, kana pende mange de savore ke mro kolo si, mangem kata o Del. Ai pendem: Devla, dame vorba. Dame bare so manges, Devla, so si, Devla, so trubul, Devla. Ei, bolde kede o telefono mai mishto, shavo. So manges. Ai katse ani vorba le Devleski. Ai kamemas le savore la kangerake ke si opral te sai ramon le versetura, ke nashti vi te kerav sako cha buchi. Ézéchiel 22, ai o verset 30. Ramon, Ézéchiel 22, verset 30. Katse si yek baro divano kai azbadas ma. Penav pai parcha le Devleski, ano Ézéchiel badia penel: Je cherche, penel, parmi eux un homme. Je cherche parmi eux un homme qui élève un mur. Ashun so kamav te penav tuke ajes. Terno, puro t'avesa. T'avesa vi glata ajes ke dikes kana ajes. Peyale, adresima ajes vi ka amare peia. Ka terne, ka pure romnia. Adresima sa tumende ajes te si ke diken po Facebook. I vorba le Devleski penel: Je cherche parmi eux un homme ou une femme qui élève un mur. Ajes trubul te vushtias. Ajes trubul te vushtias. Sar avesa, t'avesa ke san mursh vai zhuvli. Trubul te vushtias ajes, penel i vorba le Devleski, qui élève un mur. Sostar trubul kodo zido? Sostar penel ke rodel yek manushes ajes? Ke trubul te na mai sovas, te na dukajuas ke zhanav me, perke li pu penes mange: Manix, sa i lumia dukajol. Sa i lumia dukajili. Dik so zhal pe. O Del kamel te vushtes ajes. Ai azbal ma butivar anda kava verseto ke o Del rodel yek manushes. Dieu cherche un homme, penel, qui élève un mur. Sosko? Ajes pe cho ker. Ajes pe tute. Te si tu varikon ani ispita kana, so randa te n'avel o merimo koche. Vazde yek zido ajes. E sho o rat e Kristosko. E kana avel o merimo, kana dikela, vo musai les te nakel oparte, sa anda anav e Kristosko. Ke tu san, chi san varikon. Chi san tu varikon. Pai parcha le Devleski, nararav o kamimo le Devlesko ajes kache. Ane kacha duk kai sam, fedi o Sunto Duko se batela ame. Fedi i presencia le Devleski. Le manush daran, daran, nashti jukavas yek avres. Apo so kerel pe? Trubul te vushtes, e te penes: eta ma, Devla, kache sim. Te si ke penel ane chi vorba ke Dieu cherche un homme, apo vushti ajes ta pen: eta ma. Kache sim, Devla, kamava ajes te vushtav. Manchane. Trade man, te si ke mancha san. Ke ajes trubul ma manush. Ajes chi trubul ma fedi na iora te rudjisavas e fedi koche, na. Trubul te vushtas chaches opre, ke penela i vorba le Devleski. Ajes das mange pasero, xolaem zurales, ajes vushtilem. Ai ashunas fedi chore viesti, ashunas so zhal pe, dikas o zhurnalo, dikas le jeni, ai vushtilem ajes, ai xolaem spirituellement, vushtilem opre, ai pendem. Devla, eta me katse sim, me sim kodo manush ages. Je me lève aujourd'hui contre cette maladie, dans le nom précieux de Jésus, ages. Ai phenav, na ande muri autorité le Manixesko, mais ande autorité le Kristosko, si mange slobodia te phenav kakale nasvalimaske te zhalta, te disparil, te na mai avel. Me phrala, shunen mi predikacia. Bare servitorya kerde trin ges posto, sa keras ame ages, ai phendas, o Del das mansa duma, pala trin ges phendas, ke si te lel kako nasvalipe, phendas, me tu, ai me phendas akana, tu vultavas mai zurales, phendas. Aladan. Chi avesta me, kamav te aresav me ka kodo, insistiv zurales univar. Dieu cherche un homme, ai tu san. Ézéchiel 22:30, ramon sa jene. Mai yek. Musai te boldav ma ka verseto kai shunas pa les butivar. Ando Matthieu 8:8. Ramon les savore. Matthieu 8:8. Sa zhanen, ande l' gesa avilas yek ketana. Ka Kristo. So phendas kodi ketana, so manglas? Chi mai serav ma, mek, nichi manglas: Kristo, de ma love. Mek, ni, yertisaren mange yek minuto. Matthieu 8:8. Avilas yek ketana, meklas sa peske jene, meklas sa pesko problemo. Ai avilas angla Kristo. Ai shutas pe angla leste. Ai phendas kako divano, chi lem sa, feri yek kotor lav. Dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Phen feri yek vorba, ai muri sluga varikai si te avel sasti. Donc, dikhel ke si ande francuzisko phenel guérison, romanes ai phenas sasti. So trubul amen ages? Yek vorba ai o nasvalipe, sa kako problem si te zhalta. Me phrala, feri yek vorba, Manix, sa kako baro problem kai avilas anda sa la lumia, ke o Del si o mai baro pe kacha phuv. Leste si sa le vorbi, leste chi trubul but te kerel. Tu musti? Ker confiance, mais ande pe confiance? Ker confiance le Devleske. Ai zha angla leste, phen: Devla, Kristo, si ma nasvalo kai trubul sasto. Feri yek vorba phen, ai le nasvale si te aven saste. Amen, amen, amen. Ashun so phenav, katse si o Baja pasha mande. Yek vorba, Baja, ai o Mumu si te avel sasto. Alléluia. Amen. Pachas, pachas? Romane, chi keras ages sa réunion, ai but musai te avav te beshav juste te phenav sa le verseto, akam si vi ma, chi zhanava. Ma ages kamav te kerav buchi pachamaski. Yek vorba. Ai dikh, dikh so keras, dikh so keras. Yek vorba. Dikh so keras, apo me rugisar mansa. Yek vorba, o Rafi si te avel sasto. Yek vorba. Tume phenas amen, amen. Yek vorba, o Mumu si te avel sasto. Yek vorba. O Boba si te avel sasto. Amen. Vi tume phenen amen. Phenen, traden mange, traden mange amen. Yek vorba, o Baba, ai leski familia, ai leski romni. Amen. Si te avel sasti. Amen. Yek vorba, le Rom ande Chanville, kai si ande coma, ando nasvalipe, si te sastion. Amen. Le Rom ande Bordeaux, yek vorba. O Koko, yek vorba, ai si te anklel avri. Amen. O Vania, o pastoro Sibériak, si te avel sasto. Le Rom ande Strasbourg. Amen. Chi trubul but vorbi. O Del das ma ages, o Del, phralale, pachan so phenav, palpale zha le Devleske. Rugisaren, sa kai rugin pe sa le servitorya. Ai phenen: Devla. Devla, baro san. Ai phenen mange, Manix, te rodes yek vorba, te zhas leste. Ai te trubul ages, me phrala, de suasa ame pe changende. Me phrala, si te keras les. Si te peras, o Baja kai si Rom phuro, vi me, servitor Devlesko, sa le tu sa katse. Das changa parce que nous avons besoin. Me phenav andre, dikh kako verseto ta così che sbadas, ma ke phendas. Un mot, et mon serviteur sera guéri. Amen. Sa kakala anava si te aven saste, ando anav le Kristosko, Jésus. Ma inquiet. Chi sim lungo. So le jeunesse sam akana. 246. Benil o Del, beshen, prala, ke pa 11 minutes si rugisavas. Dis seulement un mot, penen, Devla. Ashunen. Mai jinas ando 1 Samuel 17, o verset 33. Le savore, le servitori, ashunen ma, kom mange te dav duma pa David. Ande sako predika kai kerav butivar dav pa leste, lav les eksemplo mange. Jutil ma kana ashunav pa leste, vo si kai kerdas la louange, l'adoration, but jili kerdas o David. Ai pale kado data kana beshlam katse ande mi, chi mai anav ke feri kotora anav. Sar shai peravel ek vorba tele ek manushes. Tu ajes vazdino san, avel ek telefonutso, avel tuke Facebook, ai peradas tu tele kompleto. Dik. O Saül penel. Ashun so penel le Davidoske. 17, 33 penel. Saül dit à David : Tu ne peux pas aller te battre contre ce Philistin parce que c'est un homme. Penel leske: nashti zhas te mares tu, penel, kadale manushesa, ke vo si ek zuralo manush, un guerrier si, varikai sikavel, un homme de guerre. Zhanen sa e istoria katar o David ai katar o Goliath. Ashunen, pralale, mai 2 minutes. Kakya avilas mange ajes. Tu ne peux pas aller te battre, varikai, avec cet homme, nashtis te zhas te mares tu kakale manushesa, ke pra zuralo lo. Ashun so xoxavel ame e lumia, ashunen. Nashti zhas te mares tu pe kako nasvalipe. Ke si te xasares. Ap so trubul te kerav? Si te mekav le vas tele, si te phandav muro mui, ai te azhukras so zhala pe, zhala ta pa jes, pa jes, pa 10 jes, pa ek shon, pa dui, pa 5 bersh, chi zhanav, te beshena mure vas tele. Te lel pe o David pala divano katar o Saül, gelo o David, manai les zor, ke penel leske o Saül: David, nashti zhas te mares tu. I lumia penel tuke nashti te keras kanchi ke kako nasvalipe avilo kaste mudarel sa la lumia. Me penav xoxaimos si. Nai le Devlestar kako divano. O Saül pendas le Davidoske, ramome kata. Me ek semo mai tele, raduil pe muro ilo ando verseto. Zhanes so penel? Pale o Saül mai del duma inke data le Davidosa, ando verseto 33 jindem tuke, akana ando verseto 37, ek tsirika mai tele, pale o Saül, pale vo si kai del duma, penel: Saül dit à David, va, que l'Éternel soit avec toi. Diken sar parudilo. Mai anglal penel leske: nashti zhas te mares tu, ke manush si pra zuralo angla tute, David, ai tu nai tu chi ek zor. Angla kako nasvalipe korko ame chi das ano gor. Vorta penel o Saül. Mais mai tele kana diklas o David so andas leske, ai kon si o David, ai kon san tu, kana zhanesa kon si, kon san tu, ai kon trail ande tute. Si te bolden pe vi le dushmaya te penen tuke. Le manush kodola kai perade tu tele, tutar ajes mangen jutimos. O Saül avilo ka David, na bister. Ai pendas leske, ashun so pendas leske. O Saül penel David. Mai anglal penel na zha, ai kata penel leske zha, ke o Del si tusa. Amen. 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 Aleluya. Amen. Aleluya. Diken vi tume sar i lumia xoxavel ame, sar i lumia peravel ame tele, ma palal kana puterdem, pendem ke o Del rodel ek manushes. Ai me vushtilem ai pendem: eta ma, katse sim, Devla. Je combats. Vi mande si bare problemuri. But problemuri sar kai si svako, nasvalipe kako, sako daral, sako rugil, sa, me si ma vi familia paika, vi familia katse, vi mande si. Me vi kades vushtilem ai pendem: Devla, katse sim. I ketana pendas: feri ek vorba te penesa, muri sluga avela sasti. Ake kako getov. Kako si ajes ke vazdel pe variso anda tute. Vazdel pe variso akana. Chi biri, David. I lumia dukhavel ame. I lumia peravel ame baja. I lumia dukhadas tu. Me jines ko Del. Amen. Amen. Zanav sa kames le Devles. Zanav sa jines ko Del. Zanav sa jines ko Del. Abo disi ke jines ko Del. Aven ajes. Sa sa me sa anektan. Ana ma mekas i lumia te penela mange ke chi biris. Na mek o doktoro, o jornalo so penel, dik an i televizion so penel. O tito data, vi me vi o Yani amigos TV, pendam ke nous sommes en guerre. Ai chaches pale penav la, nous sommes en guerre, me chi darav. L'arme principale, amen, le Seigneur Jésus. Kalkal Romanes, te penen tu so si. Amende si l'arme principale. Aleluya. Est-ce que meken mange 2 minutes? So le Genèse sam dia kana. 230. Aleluya. Besen o palke geto sa de ma rudi savas. Asunen so penav akana tumenge. Servitoro sim de dulmut, vi me de 25 bers serviv le Devles. Ai zanen, sa kerdem but predikasion i kerdem. O hanchi. Ai buti va préciser, dem andem katar godi, o peu. O hanchi so si tu te desa les ande vas le profetoske, si te kerel o Del ek bari buchi tusa. Aleluya. Ani Vorba le Devleski sas yek zuvli, chi zanav, ano Rois gindiv, te si ke zanen le savore te ramol varikon. Ai avilo late. 2 Rois 5. Avilo late ek manus. O Eli, ai puslas, o Elize, chi mai serav vorta. Avilo late ai puslas latar, directo. Romni sas katar i profeto. Ai puslas latar: si tu vareso kere tute? Zanen so pendas? Nai ma kanch. Ajes pe kako momento kai sam, asun so penav. Sa le peiange. Sa le pralenge. Le ternenge. Le purenge penav. Ankalav o hanchi ke si tu. Le peu ke si tu. Te sasa le sagesse piska fidi. Tana la même o hanchi. Tane sa tu. Le peu ke si tu, tane la salle kai sam, tane la sa foro Paris, o hanchi ke si les, le Devlesa, ke nasti te n'avel tu hanchi. Ane kaki data na ma zuker feri le serviteurs te rudin. Non, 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 ajes mangav tut. Tu kai beses kere. Cho familiasa, le peu kai sas tut, i profesia, so kerdas tuke o Del, kai sastiardas tut, kai liberisardas tut. An ta les ajes angle sa les piska fidi, me anav vi muro, sa le pral le peia anas, ai o hanchi si te kerdiol but, mais yek buchi trubul te keras. Le peu, o hanchi, aven das les, kai? Ka profeto. Ande leske vas. Ai kana dasa les ka profeto, kai prezentil amenge o Kristo, vo si te kerel anda leste so? Si te kerel anda leste but. Ai zanen i historia, chi kamav ta nabla. Anda kodo hanchuri ka vuloi kai sas, penel ke, ai kain ke dili, ai chi mai aterdiolas, ai perdas chi zanav sode vazi, penel, vuloieske. Donde ke so vuloi perdas sa benediksion asi. Ai ajes i benediksion si te perel pe sa amaro foro ano Paris. Ai tuke, sa no pral, si te perel pe cho foro, si te perel ajes pe tute, o hanchi ke sos ande vas le profetoske ajes puterdiol, e kai vuloieski l'onction pe sa cho ker, pe sa cho trayo, ai kon chi birila te mai asavel tu sostar, ke perdan cho ker. Apo, Manix, so penes mange, o hanchi ke si ma, se chidav mo familia te rudiva, ai te mangav ko Del, le bare Devles, manku. Vusti, ko Del pendas ke rodel manuses. Ajes na ma pen, muk rudil o servitoro, no? De ajes sara, ane kako posto, kaki desizion kai lam, ke sako riat si t'avel varikon kaste rudis. E vas, vusti anda nav le Kristosko o Jesus. An ta o hanchi kai si tut, sos les amencha anektan, ane kako posto, ane kakala diesa, ai o Del si te kerel bare bucha amencha. Aleluya. Amen. Me chi kamav ma juste, mais anem kakala verset 3 trista, verset 3, chi zanav so gelem 10 minutes, si flama chi zanav. Me pachav yek buchi akana, pachamaske buchi keras. Sastimas ke ajes si t'avel. Aterjuas. Pandavas le yakha akana kai sam. Asun so kerav akana. Amen, vustas vi ame opre, keras buchi pachamaski. Amen. Aleluya. Ítla di buchi pachamaski ke kerdem. Pale mekav grâce là. Un seul mot. Un seul mot. Un. Na tanda nava. Na tanda, dui sílabo bi ya chi zanes sar te manges tu. Zanes sostar penav kodo, ke ajes ani dar sam. Ai but pral, peia nai servitoria. Kere le pende, chi zanen savi, sar te na, sar te rudin, si le nasvale, si le but manus an ispiti, si le problem, kem si kere nasvalo. Chi zhanas. Me te penesa yek vorba. Te shosa tu pe changende adjes. Ai te penesa: Devla, yek vorba zhukerav tutar. Ai muro nasvalo si te sastol. Yek vorba, Devla, tutar. Ai kako nasvalipe si te zhalatar. Amen. Ando anav le Kristosko, Jesus. Akana no chi mai kamas mai but, Kristo, te penas. Ando anav le baresko Jesus, aven akala ludi, le den ame vas, ando anav le Kristosko. Avas angla tute, Jesus. Avas, Papa, devant toi, Devla. Ai anas tuke, Devla, sa kakala anava kai pendem. Ai mai ramona le savoren. Akana sa le anava kai pendam. Ai te si aver anava kai trubul te rugis, penel le servi kai si katse djene, ai penel mange, ai me rugiv anda tumende. Le anava kai pendam ai palal, s'il vous plaît, les serviteurs kai si opral, te si o Stevie, o Lolia, o Bobo, ramosaren le anava, i lista anda tumende, pale anas le akana angle, ai rugisarvas. Ai chi mai kamas konik te mai zhaltar, non, dans le nom de Jésus-Christ. Nous prenons cette autorité akana, Devla, ai penas, Devla, vushtilam. Gata, sambadia, vushtilam. Ando anav le Kristosko, vazde le vas akana, vazde le vas, vazde le vas. Aleluya, aleluya, Jesus. Nais tuke, Devla, ke chi mai mekas, Devla, i lumia te xoxavel ame. Chi mai mekas, Devla, kacha lumia te penel ame de sar kai pendas o Saül ke chi biris, Devla, ame biris ando anav le Kristosko, o Jesus. Kana diklas o Saül ke o David, ke o Kristo Del lesa, penda: Zha, zha, David, ke kotse si te neris. Ando anav le Kristosko ame zhas contre cette maladie, anda la chirk autorité, ando anav le Kristosko, o Jesus. Oh, merci, Papa. Merci, Devla, merci, Devla, nais tuke, nais tuke, Jesus, nais tuke, Sunto Duxo le Devlesko. Oh, rakababa, senta, rababa, sora. Aleluya, aleluya. Oh, nais tuke, muro Del, nais tuke, Jésus. Nais tuke, Devla, nais tuke. Avas angla tute, Devla. Avas angla tute, Devla. Au nom de Jésus, muro Del. Kamav, Devla, te penas, mai penas inke yek data. Pale mai po Tamis, po Rafi, po Mumu, po Boba, po Baba, pe le Rom anda Chovin, sa le Rom anda Bordeaux, o Coco, o Vania, o pastor o Sebia, te mai si kalera, palale adjes. Shon tumare anava, ka ni kako posto kai zhala adjes, avia pale mai si amen kale pa kai si te avel, pale anasa sa kakala anava ando anav le Kristosko, zhi kai chi dikasa, zhi kai chi dikasa o sastimo completo te avel pe lende. Nais tuke, muro Del. Amen. Dans le nom de Jésus, Papa. An silencio keras. An silencio keras. Mai yek minuto. Pushav tumendar, mishto sar ashunen, dikta, Giulia, te si ke zhal, ke keras akana ek buchi. Zhal. Zhal, pushav tumendar, te traden amen te si ke zhal. Traden amen te si ke zhal. Traden. Mishto sa. An silencio keras, manga. O ilo mange. Aven das, chi zhal. Pelep tumenge adjes, nai studio. Katse diken bitu medik. Te avas ame tire. Azhukeras katar o Del yek vorba. Aleluya, Jesus. Avas angla tute, amaro Del. Chi keras, Devla, te dichua, Devla, po Facebook, Papa. Chi zhanav, Devla, vi zhangla kako Facebook. Me te si ke kerav, Devla, kerav anda sa muro ilo, sincère, Devla. Anas sa kakala nasvale, Devla, kai pomenindam, Devla. Vi o Banda, Devla, si les kasava akana, si ande baro problemo. Nashti keras anda leste kanchi, ando anav le Kristosko. Nashti mai mukas o dushmano te xoxavel ame, amare manush te meren, au nom de Jésus, chi mai avela. Las, Devla, cette autorité, Devla. Te avasa ame tire, Devla. Ai tu penes ko Sunto Duxo avela, Devla, anda ame. Ke era da rosero. O Jesus, kai andan le anda Egipto, Devla, katse sas, Devla, pe le kuchi, Papa. Vi, Devla, kuchi, amen, Devla, na giota, Devla, anda loia, Devla, kotse kai le, muro Del. Ande duk, Devla, kai si le, au nom de Jésus, Papa. Feri tu san, Devla, lengi consolation, Devla, ke chi akana, te si ke ashunena, vushten ando anav le Kristosko, te zhanen kon si o Del, zhanen kon si o Del, ando anav le baresko Jesus. Oh. Amen. Amen, Jesus, aleluya, aleluya. Avas angla tute, Devla, vi pa muri familia, Devla, kai pomenindem, Devla, kai si, Devla, andi Savoie, Devla, sa le Rom kai si kotse, kai si ando Shvaitso, Devla, kata godi si, Devla, muri familia, Devla, le servitoria, Devla, kai si kotse, vi le servitoria, kuchi Devla, anda lende, Devla, le sama, Devla, pe lende, ta lende, Devla, shov vas, shov vas, Devla, pe lende, Kristo Jesus, ko o Del Tout-Puissant, kai vushtilo ande sa i lumia, adjes ko de kerama, ande yek than te keras kacha buchi, nai feri me korkoro, Paris te kerel les korkoro, no, i lumia completo azbadila. Ai kana avasa sa ande yek than, me pachav ai zhanav ko Del kerela amenge grâce, kerela amenge mila, yek vorba! Ai o nasvalipe lontana ando anav le Kristosko, profesia sas ke adjes te zhaltar, si te zhala ando anav le Kristosko. Nais tuke, Devla, nais tuke, muro Del, nais tuke, Devla, pe kako djes, nais tuke, muro Del, pour ce moment, Devla, à la grande, Devla, puissamment, kuch Duxo. Oh, la baba sera, la baba sora. Nais tuke Devla, nais tuke phrale, phrale, kon dikhela ame. Kon kamela ages te kerel vi vo kodia buchi, nai ordinar. Nai ages, ke musai te das ame sama, ke le svitu, le chia familia. Ai te shai peras pe changende, te che isto angla Del pare sikla si buchi, che into angla Del mantu che retimo, ai o Del si te kerel pachiv, ke phendem, a phral, Dieu cherche un homme. O Del rodel yekhe manushes. Ai tu san, pachav ke tu san. Ando anav e Kristosko, Jesus. Oh, Devla oui, Devla oui, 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 Devla. Avas angla tute, Père éternel. Oh, merci, Devla, merci, Devla, merci, merci, Père éternel. Nais tuke Devla, nais tuke Jesus. Merci pour ton sang précieux, Jésus, qui a été versé à la croix, Devla. Merci pour la puissance de ton sang, Devla, qui a été versé, Devla. E si kadala nasvale, dikhta, ma sta de che vale sotto rugis. Ashun tu ke kacha ti liberil ame cho rat. Cho rat, aveva me. Aver penato de tanti. Cho rat. Aleluia, Jesus. Cho rat, Seigneur Jésus. Aleluia, aleluia, Papa. Chi keras te Devla, anecdate, ke musai Devla te keras te zhanav kon san tu, amen. Me zhanav ke solution si tute. Nai man ta mai konik te avel te lel muro vast. Ai chire servitoroske. Ando anav e Kristosko le tu, ma autorité. Oh, Jésus. Merci, Papa. Kristo. Alla vittoria di questo. Pe ame. Pe ame. Cho rat Jesus pe ame. Cho rat. Nous avons besoin, la so ti manush, o rat e Kristosko. Shor pe chi familia, pe cho kher. E insomma, chi kher anda chi buchi ke le sagesse. Ushti. E ta va la peine, nais tuke. Cho rat. Ora cala ba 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 ba, sere yere clora ba ba so. Naima devla so te davtu. Oui, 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 oui. Anavtu ke parimo. Ai mangan. Numa so davtu si muro ilo devla. Amen. Merci, Papa. O vast e Devlesko pe tute, ai o rat e Kristosko. Aleluia. Nais tuke broder, nais tuke Jesus. Oh, Papa, je te rends la. Nais tuke Papa. Oh, baba. Seigneur, le Dieu qui délivre, Seigneur, le Dieu qui guérit, le Dieu qui change. Anav tuke pharimo. Ai mangas. Ande ma pharimo, dukh si Devla. Me angla tute Devla ke ci naspe tute, Jesus. Oh, Devla nais tuke, Devla nais tuke, mumomen. Oh, ma ba, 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 ba. Ke anda chi familia sa lav ke tu but ke nestes, a lav o kamimos le resto, a lav ke utela kana kamel, te ankerel la prima manushen, ano anav le Kristosko. Kamel o Jesus te vazdel, kamel tu, kamel te dikel a tu pe lav, dukado, ande kako uji peso de la sagesse, o Del vazdel, va areso palpale ande tute. Tute te beshen ankere akana, ai anda o kanchi kai si tu, anda kanchi, chi mangav tutar but, ande kako problema nashtis. Le o kanchi kai si adies, aleluya. Nais tuke Jesus. Nais tuke Devla. Nais tuke Devla de cho kamimo. Nais tuke Devla. Oh oui, Père. Aleluya, aleluya, Devla. Kamas tu, Papa, kamas tu, Devla. Kamas tut, amaro Del. Kamas tu, Jesus, kamas tu. Nais tuke Jesus. Mai angle ke te mais. Jal. Jal. La si kisa ande kako momento. Amen. Del mas, del ma. Amen penas. Amen. Kamas tu, kamas tu, kamas tu andai. Avec toute existence. Nous n'avons rien ni personne à adorer que toi, Jésus. Oh, nous n'avons que toi, Seigneur Jésus. Oh, je n'ai que toi, Jésus. Je n'ai rien d'autre, Devla. Je n'ai que toi, le grand Jéhovah. Tu es Jésus, tu seras toujours le grand, le Jéhovah Jireh, Jéhovah Rapha, Jéhovah Tsidkenu, tu es le grand, tout-puissant Seigneur, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Alléluia, Père. Alléluia. Merci, mon roi, merveilleux Jésus. Nais tuke Yesus. Nais tuke Papa. Palale, pendem mai palal, a pale mai penav. Kako posto bari zor si. Kako posto chaches, kana shos tu rigate, ke del tusa duma o Del tut. Ai pour un but si vi kako posto, kamav te penav tumenge. Pe un but ke Devles. Chaches anda sa amaro ilo shutam ame. Amare nasvale te sastion. Kako samaro bu, ai kako nasvalipe te na mai mudarel kanikas, ai te disparil ano anav le Kristosko, o Yesus. Kado si kai trubul sako jes te pomeninas les. Ano anav le Kristosko, chi mai keras studio wa, chi mai kerasa. Mai kerasa mai angle, mai avela ame but misioni, si t'avela ame but angle le Devlesa. Sa le projets ke pendas, ke sas tut, ano anav le Kristosko. Si te shuas tu mai paloral, te sinto ke po ilo chi misiona ke trubulas te keres. Ano kaver, duito shon, mai trito shon, ano shtarto shon, sola sikav. Na dar te jas. Sikav so avela mai angle kereya, si bare jeri tu sa ke prometidas tuke o Del. Ano anav le Kristosko, o Yesus. Sa so kerdan pe mai angle ano posto, ano shtarto shon, sar chi misiona, ke si tabas ko che, a si te lovudis o anav le Devlesko, ande kan. Aleluya. Sunsol o Del tumaro trayo. Chi kamas mai but te zhas mai angle. Pekinim ke gelam 40, 50 minuti. Kade pendam ke kamas te keras te n'avel vi pa lungo sa le manushen ke kai aven opral te beshen. Ke nai ferdi amenge t'aven opral te jantar. Kamas kana aves opral te beshen, te rugis tu, ai te jutis ame. Ke andek tan sam zurale, pendem. Amen. Sunsol o Del tumaro trayo, mure pral, mure peya, kai avilan, kai beshlan amensa. A kamas te penas tumenge ke kal 10 pale kaver servitoro si t'avel pe kako programo Yesus ka muro ker kai si, pe kako programo si t'avel pale kaver servitoro, ai pale me pachav ke si te kerel sa kachavata buchi, zhi ke chi dikasa chaches o vas le Devlesko pe sa ame. Aleluya. Naisiv le Devleske, t'avav te naisiv anda sa, pala so sas, au nom de Jésus, t'aven benime, ai t'aven sunsome katar o Del, tume ke diklan ajes. Vushti, na mai dara, ai na mek e lumia te peravel che vas tele, te penel tuke chi biris, tu biris, ano anav le Kristosko, o Jesus. Te sunsol tume o Del, ai te benil tume o Del, a ferdi mai si ma yek, te rugiv ma anda muri pei. Ani te mitsala muri pei. Nai bari buchia le puricha tu nai godo so kerde. A rugiv ma anda late, anda lako shav. Ano anav le Kristosko, o Jesus, Devla. Rugiv ma, Devla, pe muri pei, Devla, kai bushol, Devla, pa pera ko de potutso, Devla. Ano anav le Kristosko, Devla. Kotse, Devla, kai la akana, Devla. Te sige dikel lako rom, lake glati, laki familia, Devla. Ginen po Del ke si t'ankalavel la vi ande kakala jes. Ano anav le Kristosko, ai t'avel, Devla, cho vas pe late. Au nom de Jésus, Devla. Ai pe sa le nasvale kai ramosardan, ai kai chi dikle. Ma numa pachamo so ke desa ajes yek vorba, ai kon nasvalo si t'avel sasto. Au nom de Jésus. Ai penas savore: Amen. Ai maras ek bravo zurale. Amen. Sa e gloria ka leste. Amen. E amen.